ଧଡ଼ି ସପ୍ତା, ହଁ। ଏତ୍କି କମ୍ କମ୍ ରେଟ୍ ରେ ଦେଖାମା ଯେ, ବିଶ୍ୱାସ ନା ଲାଗେ। ଖାଲି ଇନୁ ବର୍ଡର ଟେ ଥିଲେ, ଡବଲ ବର୍ଡର। ଇନୁ ବର୍ଡର ଟେ ଥିଲେ ଡବଲ ବର୍ଡର ମିତା ଲାଗତା ନେ? ହଁ, ହଁ। ଆଗ ଯେନ୍ ମାନେ ଭିଡିଓ ମାନେ ଦେଖିଥିବେ, କେଁ ରେଟ୍ ଥିଲା ଇ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ, ଇହାଦେ ଦେଖବେ ବେଲେ ଜାନି ପାରବେ। ପୁରା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ସ୍ପେଶାଲ ବିହା ଲଗନ ଶାଢ଼ୀ। ପୁତଲି ଟେରାକୋଟା, ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟା ରେ ଅଛେ, ପୁରା ପାଟ ମିତାଲ ସାଇନିଂ ଆଉଛେ। ଏଟା ହାଫ ଟିସୁ? ନାଇଁ, ନାଇଁ, ଏଟା ବି ମିକ୍ସ ରେ ଅଛେ। ମିକ୍ସ ରେ? ମିକ୍ସ ରେ ଅଛେ। ହଉ, ଦେଖୁନ୍, ବାକି ଟିସୁ ମିତାଲ ପୁରା ଟିସୁ ଆଉଛେ। ଲେଖେନ୍, ହଁ, ପୁରା 120 ନମ୍ବର ସୂତା କାମ ହେଇଛେ। ଫାଇନ ଫାଇନ କାମ ପାଇବେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ଏଟା ସ୍ପେଶାଲ ବୁନକର କେ ବୁନେଇ କହିଛୁ ଆମେ। ଏଟା ସବୁ ହାତୀ, ହରିଣ, ଘୋଡ଼ା ସବୁ ଦେଖିଥିବେ। ଏଟା ଗୋଟେ କଲର୍ସ ଗୋଟେ ଫୁଲ ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛି। ହଁ। ହେଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇଟା ଆମେ ଆସି ଯାଇଛୁଁ ବୁଢ଼ୀମା ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ କେ। ସମକୁ ନମସ୍କାର। ମୋର୍ ନାଁ ପ୍ରତୀକ ମେହେର ଏ, ଗାଁଟା ରେମଣ୍ଡା, ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ବରଗଡ଼। ଆଉ ଆଜି ଆମେ କେତେନୁ କେତେ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖମା? ଆଜି ଆମନୁ ତ 700 ଟଙ୍କାନୁ ପୁରା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯାଏସି, 12 ହାତ ବାଲା। 700 ନୁ ନେଇକରି 8000 ଯାକ ଦେଖମା। ପୁରା ଗର୍ଜିୟସ୍ କଲେକ୍ସନ 8000 ଯାକ ଦେଖମା। 700 ରୁ ନେଇକରି ନାଇଁ? 700 ନୁ। ଆଉ ଲାଷ୍ଟ ରେ ଯୁଡ଼ି କରି ଥନ୍ ପାଟ ବି ଆଜି ଦେଖମା। ଆଜି ପାଟ କଲେକ୍ସନ ବି ଆସି ଯାଇଛେ। ପାଟ ବି ଦେଖମା। ବିହାଘର ଲେ ଯେନ୍ ମାନେ ଯୁଡ଼ା ଯୁଡ଼ା ନେବେ, ହଁ, ସେମାନଙ୍କୁ ସେ କଟନ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ବି, ହଁ, ସାର ମାନେ ମିଲି ଯିବା ଇନୁ। ଆଉ ଅନଲାଇନ ଯେନ୍ ମାନେ ଅର୍ଡର କରବାର ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ହଁ, ଯେନ୍ଟା ଆପଣଙ୍କୁ ପସନ୍ଦ ଲାଗିଛେ, ନମ୍ବର ରେ, ଆମର ନମ୍ବର ଟା ଶୋ ହଉଛେ ସ୍କ୍ରିନ ରେ, ସେନୁ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ପଠାଉନ୍, ଷ୍ଟକ୍ ରେ ଥିଲେ ଆମେ କହିଦେମୁ, ଫୁଲ ପେମେଣ୍ଟ ଟା କରବେ, କୋରିୟର ମାଧ୍ୟମରେ 2 ରୁ 3 ଦିନ ଭିତରେ ପହଞ୍ଚି ଯିବା। କିଛି ଟେନସନ ନେବାର ନାନ, ଟ୍ରଷ୍ଟେଡ ବେପାରୀ ଆଉ ଆମେ। ସବୁବେଲେ ଆମର ସବୁଆଡ଼େ ଯାଉଛେ ଆମର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ଆଉ ଡେଲିଭରି ଚାର୍ଜ ଟା କେତେ କାଣା ରହୁଛେ? ଡେଲିଭରି ଚାର୍ଜ ଟା 3000 ଭିତରେ ଯେନ୍ ମାନେ ନଉଛନ୍ 60 ଟଙ୍କା ଲାଗ୍ସି। 3000 ଉପରେ ନେଲେ ଫ୍ରି ଏ। ଫ୍ରି ଏ? ଫ୍ରି ଏ। ଗାଁ କେ ଯେନ୍ ମାନେ ଆସୁଛନ୍, କଲ୍ କରି କରି ଆସୁନ୍। ଗାଁ କେ ପହଞ୍ଚିଲେ କଲ୍ କରବେ, ଯେନୁ ବି ଥିବେ ମୁଇଁ ନେଇଯିମି ଡାଇରେକ୍ଟ ଆପଣଙ୍କୁ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଡେରି ନାଇଁ କରି କରି ଭିଡିଓ କେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଏଟା 700 ବାଲା ବଣ୍ଡଲ ବଣ୍ଡଲ ଆସି ଯାସି, ଗୋଟେ ପିସ୍ ମୁଇଁ ବାହାର କରିଛେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା 12 ହାତ ବାହାରସି। ଏଟା ପୁରା 12 ହାତ ରହୁଛେ? 12 ହାତ ଥିସି ଏଟା। 700 ଟଙ୍କା, 12 ହାତ ପୁରା ଥିସି। ଏଟାର କଲର ଅପସନ ମାନେ ବି ପାଇଯିବେ, ଯେନ୍ ମାନେ ଘରକେ ଆସବେ। 2000 ଭିତରେ ଯେନ୍ ମାନେ ଅନଲାଇନ ସପିଂ ହେଇ ନା ପାରେ, 2000 ଉପରେ ହେସି ଅନଲାଇନ ସପିଂ। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଟେ ଆସିଛେ, ସାଇନିଂ ପୁରା। ଏଟା ଯେନ୍ ମାନେ ଘରକେ ଆସବେ, ସେମାନେ ନେଇ ପାରବେ ଇ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ଦେଖୁନ୍, 1000 ବାଲା ଦେଖୁନ୍, ବଣ୍ଡଲ। ଏଟା ପୁରା ବଣ୍ଡଲ ବଣ୍ଡଲ ଆସବା। ଗୋଟେ ପିସ୍ କଲେ ବି ଯେନ୍ ମାନେ ଘରକେ ଆସବେ, ଦିଆଯିବା। ଏ 1000 ଟଙ୍କିଆଟା ଦିଆହେବା। ହଁ। ଏଟା, ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଆଞ୍ଚଲ ଏ। ଏଟା ହଉଛେ ଏଟା ବି ପୁରା 12 ହାତ ଆସବା। ଏଟା ବି 12 ହାତ? 12 ହାତ ପୁରା ଆସବା। ପୁରା ସାଇନିଂ ବର୍ଡର ବି ତ ଆସୁଛେ ନାଇଁ? ଦେଖୁନ୍, ଏ ଦେଖୁନ୍, କଲର ଅପସନ ମାନେ ପାଇଯିବେ ଇନୁ। କେତେ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ କଲର ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ଯେନ୍ଟା ଭଲ ଲାଗୁଛେ, ଟିକ୍ ଚିହ୍ନା ମାରି କରି ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ ନମ୍ବର ଯେନ୍ ଫ୍ଲେକ୍ସ ଅଛେ, ହେନୁ ପଠେଇଦେଲେ ଫୁଲ ଶାଢ଼ୀର ଫଟୋଟା ମିଲିଯିବା। ହଁ। ଏଟା ସବୁ କଲର ଅପସନ ରେ ଏଟା ଆସି ଯାଉଛି, ସବୁ 1000 ଟଙ୍କା ପର, 1000 ଟଙ୍କା ପର ପିସ୍। ହଁ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, 1650 ଟଙ୍କା ଖାଲି ପଡ଼ବା। ଏଟା 1650 ରେ? 1650, ଏଟା ବି ପୁରା 12 ହାତ ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ବି ପୁରା 12 ହାତ ଆସୁଛେ। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, 1650 ଟଙ୍କାରେ ଏଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ଦେଖୁନ୍। କଲରଟା ତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛି, ଗ୍ରେ କଲର ରେ ଅଛି। ଏଟା ହଉଛି ଆଞ୍ଚଲଟା। ପୁରା 12 ହାତ ଆସବା। ମାତ୍ର 1650 ଟଙ୍କା ପଡ଼ବା। 1650 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଇଛି। ଦେଖୁନ୍, ତାର କଲର ଡିଜାଇନ ମାନେ ବି ଟିକେ ଟିକେ ଅଲଗା ଅଲଗା ଆସିଯିବା, ଦେଖୁନ୍। ମଝି ଡିଜାଇନ ଟା ଅଲଗା। ହଁ, ମଝି ଡିଜାଇନ ଟା ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଗୋଟେ ସପ୍ତା ଡିଜାଇନ ରେ ଆସବା, ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ସପ୍ତା ଡିଜାଇନ ରେ। ଏଟା? ଏଟା ସେମ ରେଟ୍ ଏ। ସେମ। ଇ ବଣ୍ଡଲ ର 1650 ଲେଖା। ଦେଖୁନ୍, ଏ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, କଲର ଅପସନ ରେ ମେହେନ୍ଦି ରେ ଆସବା। ଡିଜାଇନ ଅଲଗା ଅଲଗା ଆସୁଛି। ୟେଲୋ ରେ। ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାକ ରେ ବି ବ୍ଲାକ ହ୍ୱାଇଟ ରେ ଆସୁଛି ଦେଖୁନ୍। ହଁ। ହେଇ ସେମ ରେଟ୍? ସେମ ରେଟ୍, 1650 ଟଙ୍କା। 1650 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। ହଳଦୀ ଲାଗି, ମେହେନ୍ଦି ଲାଗି କେତେ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ କଲେକ୍ସନ କମ୍ କମ୍ ପ୍ରାଇସ ରେ ଆସି ଯାଉଛି ଦେଖୁନ୍, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। 1850 ଟଙ୍କା ଆସବା। ଏଟା 1850? 1850 ଟଙ୍କା। ଏଟା ବି ପୁରା 12 ହାତ ଲମ୍ବା ଚଉଡ଼ା। ବକ୍ସ ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଅଛି ନା? ବକ୍ସ ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଅଛି। ଏଟା ଆଞ୍ଚଲଟା। ଆଞ୍ଚଲ ଆଉ ବଡି ଡିଜାଇନ ପୁରା ସମାନ ରହୁଛି ନା? ସମାନ ରହୁଛି। ଆଉ ଏଟା ପର୍ପଲ କଲର ରେ ଅଛି ବଡିଟା। ଦେଖୁନ୍, ତାର କଲର ଅପସନ ମାନେ ବି ପାଇଯିବେ। ଆଉ ଏଟା ବର୍ଡର ଡିଜାଇନ ବି ପୁରା ଅଲଗା ଆସୁଛେ ନାଇଁ କେ? ଏ ଦେଖୁନ୍, ଗ୍ରୀନ ରେ ଅଛେ, ବ୍ଲୁ ରେ ଅଛେ। ଗ୍ରୀନ, ବ୍ଲୁ, ଅରେଞ୍ଜ, ପର୍ପଲ ସବୁ କଲର ରେ ଆସି ଯାଉଛି। ଦେଖୁନ୍, ଅରେଞ୍ଜ ରେ ବି ପାଇଯିବେ। ଏଟା ସବୁ 1850 ଲେଖା ଗୋଟେ ପିସ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମାତ୍ର 2000 ଟଙ୍କା। 2000 ଟଙ୍କାରେ? 2000 ଟଙ୍କା। ଏଟା ବି ପୁରା ଲମ୍ବା ଚଉଡ଼ା ଆସବା। ଲମ୍ବା ଚଉଡ଼ା, ଏଟା ପୁରା 12 ହାତ। 12 ହାତ। ଏଟା ହଉଛି ଆଞ୍ଚଲଟା ନେ? ପୁରା ସେମ ଡିଜାଇନ ଅଛି। ହଁ, ଏଟା ମେରୁନ କଲର ରେ ଆଞ୍ଚଲ ପାଇବେ। 2000 ଟଙ୍କା ଖାଲି। 2000 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ହଁ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଗୋଟେ 2300 ଟଙ୍କା, ହାଫ ହାଫ ରେ ଆସବା ଏଟା। ଲାଇଟ କଲର ଆଉ ଅରେଞ୍ଜ କଲର ର କମ୍ବିନେସନ। ହଁ, ହଁ। ଆଞ୍ଚଲଟା ଅଛି ରେଡ କଲର ରେ, ଦେଖ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବଡିଟା। ବିହାଘର ଲାଗି ଯେନ୍ ମାନେ ଡବଲ ଡବଲ ନେବେ ବି ଅଛେ, ଏ ଦେଖୁନ୍। ଡବଲ ଡବଲ ବି ନେଇ ପାରବେ। ଘରକେ ଭିଜିଟ କରୁନ୍, ନେଇ ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ଡବଲ ବି ନେଇ ପାରବେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଗୋଟେ ଅଛେ। ଇଟା ବି 2300, ସେମ ରେଟ୍। ହେ ହାଫ ହାଫ କଲର ରେ ଆସୁଛି। ହାଫ ହାଫ ରେ ଅଛି। ଆଞ୍ଚଲ, ଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା, ଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ସେମ ପ୍ରାଇସ 2300 ଟଙ୍କାରେ ଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ଏତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ମାନେ କମ୍ କମ୍ ପ୍ରାଇସ ରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଇଟା ବି ଡବଲ ପିସ୍ ପାଇଯିବେ। ତାରପରେ ଇଟା ଗୁଟେ ଆସିଲା ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ବି ହାଫ ହାଫ ରେ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ବି ହାଫ ହାଫ ରେ ଅଛେ। ଟିକେ ହେଭି ରେ, ହେଭି ୱାର୍କ ରେ ଅଛେ। ଇଟା ଟେରାକୋଟା ରେ ଅଛେ ନା? ଟେରାକୋଟା ରେ ଅଛେ, କପଡ଼ା ବି ଆଉ ଫାଇନ ଅଛେ ଇତାର। ଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଞ୍ଚଲଟା ଇଟା ବ୍ଲାକ କଲର ରେ ଅଛେ। ବ୍ଲାକ କଲର ପାଇବେ। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ହଉଛେ ବାଇଗଣୀ ସାଙ୍ଗେ ରେଡ ର କମ୍ବିନେସନ। ହଁ, ହଁ। ଇଟା 2600 ଟଙ୍କା। 2600? 2600। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା 2600 ଟଙ୍କାରେ। ଇଟା ତାର ଡବଲ ପିସ୍ ଅଛେ। ଇଟା ଡବଲ ପିସ୍ ବି ଆସି ଯାଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ପ୍ରାୟ ଶାଢ଼ୀରେ ଡବଲ ପିସ୍ ମାନେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଡବଲ ପିସ୍, ଇଟା ବିହାଘର ଲାଗି ସାର୍ ମାନେ ମାଙ୍ଗସନ୍ ହେତାର ଲାଗି। ସବୁ ଡବଲ ଡବଲ ଆସି ଯାଉଛେ। ଆସୁଛେ ଇହାଦେ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ କମ୍ କମ୍ ପ୍ରାଇସ ରେ କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା, ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା, ସୁମତି କଲର ରେ ନେ? ହଁ। ଇଟା କେତେ ପଡ଼ୁଛେ? ଇଟା ବି 2600 ଟଙ୍କା। ଇଟା ବି 2600 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଡବଲ ପିସ୍ ତାର ବି ପାଇଯିବେ। ତାର ବି ଡବଲ ପିସ୍ ଆସି ଯାଉଛେ। ହଁ। ଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା, ତାପରେ ଦେଖୁନ୍ ଗ୍ରୀନ କଲର ରେ। ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ଗ୍ରୀନ ରେ କଫି କମ୍ବିନେସନ। କଫି। ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ହଉଛେ, ଇଟା ଆଞ୍ଚଲ। ଆଞ୍ଚଲ। ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଇଟା 2700 ଟଙ୍କା ପଡବା। 2700 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ତାର ବି ଡବଲ ପିସ୍ ପାଇଯିବେ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ବି ଡବଲ ପିସ୍ ଆସି ଯାଉଛେ ନା? ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ଡବଲ ପିସ୍ ମେସାରେ ଏସାର ଲାଗି କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଆସିଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୋଟେ ସୁମତି କଲରରେ ଅଛେ। ହୁଁ। ଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖିଦେମା। ଇଟା ହଉଛେ ବଡିଟା। ଇଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସୁଛେ ଏଥିରେ? ନାଇଁ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନା ଆସିନୁ। ଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଇଟା 2800 ଟଙ୍କା ପଡବା। 2800 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଆଜିକାଲି କଲର ବି ତ ବହୁତ ଚାଲିଛେ ନାଇଁ? ହଁ, ସୁମତି କଲର, ହଁ, ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଡବଲ ପିସ୍ ଏଟା। ମେହେନ୍ଦି କଲରରେ ଅଛେ। ମେହେନ୍ଦିରେ କଫି କମ୍ବିନେସନ। ମେରୁନ। ମେରୁନ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆଞ୍ଚଲ। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଇଟା 2700 ପଡବା। 2700 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଆଞ୍ଚଲ ଡିଜାଇନଟା କେତେ ବଢିଆ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ଛୋଟ ଛୋଟ କାମ ହେଇଛେ, ବହୁତ ବଢିଆ। ଧଡ଼ି ଉପରେ ବି ଡିଜାଇନ ପାଇବେ। 2700। ହୁଁ। ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ମେହେନ୍ଦି କଲର। ଏଇଟା ଗୋଟେ ମେହେନ୍ଦି କଲରର ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଆଞ୍ଚଲ ମେରୁନ କଲରରେ। ହୁଁ, ହୁଁ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା ନେ? ଫୁଲ ବଡିଟା। ଏଇଟା ଲାଇନିଂ ଲାଇନିଂ ଅଛେ, ସେ ପେରେ ପେରେ ଡିଜାଇନ ଟାଇପ ଅଛେ। ପେରେ ପେରେ ଟାଇପରେ ଅଛେ ଏଇଟା। ଏଇଟା ବି ସେମ୍ ରେଟ୍, 2700 ଟଙ୍କା ପଡବା। 2700 ଟଙ୍କାରେ? 2700। ଦେଖୁନ୍, 2700 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ ଏଇଟା। ଡେଲି ୟୁଜ ଲାଗି ବି ବହୁତ ବଢିଆ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନ ଏଇଟା ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ମେରୁନରେ ଆସବା। ମେରୁନରେ। ମଠା ଧଡ଼ି। ହଁ, ମଠା କଲର ଆଞ୍ଚଲଟା ଅଛେ। ହଁ, ମଠା ଧଡ଼ି ଆଞ୍ଚଲ। ହଁ, ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ, ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ମଠା କଲର ଆଞ୍ଚଲ ଅଛେ, ଆଉ ମେରୁନ କଲର ବଡିଟା ଅଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ମୟୂର ପୁଚ୍ଛ ଡିଜାଇନ ଟାଇପ ଅଛେ ନେ? ହଁ, ହଁ, ମୟୂର ପୁଚ୍ଛ ଡିଜାଇନ ଟାଇପରେ ଅଛେ। ଇଏ କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା ବି 2700 ଟଙ୍କା ପଡବା। 2700 ଟଙ୍କାରେ। ହଁ। ଏଇଟା ଅଛେ କଫି କଲର, ମେରୁନ। ମେରୁନ। ମେରୁନରେ ଅଛେ। ଡିପ୍ ମେରୁନରେ ଅଛେ ଏଇଟା। ହୁଁ, ହୁଁ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା, ଛୋଟ ଛୋଟ କାମ ହେଇଛେ ନେ ପୁରା। ଛୋଟ ଛୋଟ କାମ ହେଇଛେ, ବହୁତ ବଢିଆ ଅଛେ ଏଇଟା। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା, ଦେଖୁନ୍। ଆଞ୍ଚଲ ଡିଜାଇନ ବି ପୁରା ୟୁନିକ ଡିଜାଇନଟେ ଅଛେ। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା ବି 2700 ଟଙ୍କା ପଡବା। 2700 ଟଙ୍କାରେ। 2700। ଏଇଟା ବି ଡବଲ ଡବଲ ସବୁ ଆସିଯିବା? ନାଇଁ, ଏଇଟା ସିଙ୍ଗଲ ପିସ୍ ଅଛେ। ହଁ। ଯଦି କହେଲେ ଡବଲ ପିସ୍ ଆସିଯିବା। ମିଲିଯିବା ନେ? ମିଲିଯିବା। ହଁ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ବ୍ଲୁ କଲରରେ ଅଛେ। ଏଇଟା ବ୍ଲୁରେ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଆଞ୍ଚଲଟା ଦେଖୁନ୍। ହୁଁ। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖିଦେମା। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡି ସାଇଡଟା। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ କି? ଏଇଟା ବି 2700 ପଡବା। ଏଇଟା ବି 2700 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍, ସିଙ୍ଗଲ ବର୍ଡରର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ବି କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଆସି ଯାଉଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ସାଇନିଂ ବର୍ଡରରେ ପୁରା ଅଛେ ନେ? ସାଇନିଂ ବର୍ଡର, ବ୍ଲୁ ବର୍ଡରରେ ଅଛେ, ଯେନ୍ଟା ଇହାଦେ ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି ଆଞ୍ଚଲଟା ଡିମାଣ୍ଡ ଅଛେ। ହୁଁ, ହୁଁ। ଅଧା ଲୋକର ଘରେ ତ ବ୍ଲାକ୍ କଲର ନାଇଁ ଯାଏ, ଏଇଟା ତାଙ୍କର ଲାଗି ବହୁତ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନଟେ। ହଁ, ଏଇଟା। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା, ଏଇଟା ହଉଛେ ତାର ଆଞ୍ଚଲଟା, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା 2800 ପଡବା। 2800 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ରାମା ଗ୍ରୀନରେ ପରଭା ଡିଜାଇନ। ପରଭା ଡିଜାଇନ। ହୁଁ। ଏଇ ଡିଜାଇନଟା ବି ବହୁତ ଚାଲଛି ନା? ହଁ। ପରଭା ଡିଜାଇନ ବାଲା। ହଁ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା, ଦେଖିଦଉନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଇନ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ପାଇଯିବେ। ଏଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସି ଯାଉଛେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍। ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସି ଯାଉଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ସାଇନିଂ ରାମା ଗ୍ରୀନରେ ପୁରା ଅଛି ନା? ସାଇନିଂରେ ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ପାଟ ମିତାଲ ସାଇନିଂ ଆସୁଛେ। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ କି? ଏଇଟା 3500 ଖାଲି ପଡବା। 3500 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, ତାର କଲର ଅପସନ ବେବି ପିଙ୍କରେ ପାଇଯିବେ। ବେବି ପିଙ୍କରେ କଫି ଧଡ଼ି। ଏଇଟା କଲର ଅପସନ ରେ, କଲର ଅପସନ ପାଇଯିବେ। ଦେଖୁନ୍, ବେବି ପିଙ୍କରେ କଫି ବର୍ଡର ଆସି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା, ଦେଖୁନ୍। ପେପର ଧଡ଼ିରେ ଅଛେ। ହୁଁ। ରାମା ଗ୍ରୀନରେ। ଏଟା ପୁରା 120, 120 ନମ୍ବର ସୂତା। କାମ ହେଇଛେ ଇନୁ। ପୁରା ଫାଇନ କାମ ବି ତ ହେଇଛେ ଏଇଟା ପୁରା। ଟେରାକୋଟାରେ ଅଛେ। ହୁଁ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା, ଦେଖିଥ। ଏ ଚକ୍ର ଆଉ ମାଛ ଡିଜାଇନରେ ଅଛେ ନେ ଆଞ୍ଚଲଟା? ହଁ। ଆଉ ଫୁଲ ବଡି ଟା। ଇନୁ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ପାଇବେ। ଏ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସି ଯାଉଛେ। ହଁ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ପାଇବେ। ଏତକରେ ଯାହା ଦେଖବା ସବୁ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍। ସବୁ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା। ହୁଁ, ହୁଁ। ଆଉ ଇଟା ଟେରାକୋଟା ଘର ଡିଜାଇନରେ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଫୁଲ ବଡିଟା କେତେ ଏଇଟା ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। 3600 ଟଙ୍କା ପଡବା ଖାଲି। 3600? 3600। ଦେଖୁନ୍, 3600 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ପେପର ବର୍ଡରରେ। ଏଇଟା ବି ପେପର ବର୍ଡର ପୁରା। ଶାଢ଼ୀ। ହଁ, ଟପ୍ କ୍ୱାଲିଟି ଏଇଟା ପୁରା। ହୁଁ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଦେଖୁନ୍, ଫୁଲ ବଡି। ଫୁଲ ବଡିଟା ଏଇଟା। ଏଇଟା ପିନ୍ଧିଲେ ତ ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗବା, ଦେଖୁନ୍। ହଁ, ଦେଖୁନ୍। କଲର କମ୍ବିନେସନ ବହୁତ ବଢିଆ ଅଛେ। ଇନୁ ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ପାଇଯିବେ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା ନେ? ଏଇଟା ଆଞ୍ଚଲଟା। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା 3500 ପଡବା। 3500 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ପିଙ୍କ କଲରରେ ଅଛେ, ଧଡ଼ିଟା ବ୍ଲୁ କଲରରେ ଅଛେ। ହୁଁ, ପିଙ୍କ ଆଉ ବ୍ଲୁର କମ୍ବିନେସନ ଅଛି ନା? ହଁ, ହଁ। ଏଇଟା ସେ ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡରରେ? ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ନାଇଁ, ଏଇଟା ଧଡ଼ି ଉପରେ ଡିଜାଇନ କାମ ହେଇଛେ ଏଇଟା। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା ନେ? ହଁ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ପାଇଯିବେ ଇନୁ। ଏଥିରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସି ଯାଉଛେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ପାଇଯିବେ। ଧଡ଼ି ଉପରେ ଡିଜାଇନ କାମ ହେଇଛେ। ବାକି ଏଇଟା ପୁରା ସେ ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ମିତା। ଡବଲ ବର୍ଡର ଲେଖାନ୍ ଦିଶୁଛେ ଏଇଟା। ହୁଁ, ହୁଁ। ଖାଲି ଇନୁ ବର୍ଡରଟେ ଥିଲେ ଡବଲ ବର୍ଡର, ଇନୁ ବର୍ଡରଟେ ଥିଲେ ଡବଲ ବର୍ଡର ମିତା ଲାଗତା ନେ? ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନ ଏଇଟା ଅଛେ। ଏଇଟା ଖାଲି 3800 ପଡବା। 3800 ରେ? 3800। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସି ଯାଉଛେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ପାଇଯିବେ ଇନୁ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ। ଏଇଟା ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ। ଦେଖୁନ୍। ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ବି ହେଇ ଟାଇପ ରେ ଅଛି ନେ? ହେଇ ଟାଇପ ରେ ଅଛେ, ଧଡ଼ି ଉପରେ ଡିଜାଇନ କାମ ହେଇଛି। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଇ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ପିନ୍ଧଲେ ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗବା। ହଁ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା ବି ସେମ ରେଟ, 3800 ପଡବା। 3800 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ, ଦେଖୁନ୍। କଫି ରେ ଅଛେ ଏଇଟା, ନର୍ତକୀ ଡିଜାଇନ, ପୁରା କଲର ଭରା କାମ ଅଛେ ଇନୁ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗମଲା ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛେ। ଗମଲା ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛେ, ପୁରା କଲର ଭରି ଭରି କାମ ହେଇଛେ ଇ ଶାଢ଼ୀରେ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା ନେ? ହଁ, ଆଞ୍ଚଲଟା ଏଇଟା, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ପାଇଯିବେ। ପୁରା 120, 120 ନମ୍ବର ସୂତା କାମ ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଯେ ଡିଜାଇନଟା ବି। ଏଇଟା କେତେ ଟଙ୍କା ପଡୁଛେ? ଏଇଟା 4000 ଟଙ୍କା ପଡବା। 4000 ଟଙ୍କାରେ? 4000 ଟଙ୍କା ଖାଲି। 4000 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ପୁରା ଅଫିସିଆଲ ପ୍ୟାଟର୍ନ ଟାଇପ ରେ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ପେରେ ପେରେ ଡିଜାଇନ। ପେରେ ପେରେ ଟାଇପ ରେ ଅଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଆଞ୍ଚଲଟା ତ ବହୁତ ୟୁନିକ୍ ପାଇବେ। ପୁରା ଛୋଟ ଛୋଟ କାମ ହେଇଛେ ନା, ପୁରା ଫାଇନ କାମ। ଦେଖୁନ୍, ଇନୁ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ପାଇବେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସି ଯାଉଛେ। ହଁ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ଆସି ଯାଉଛେ ଏଇଟା। ଏଇଟା ଫୁଲ ବଡି ୱାର୍କ ଟା। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ କି? ଏଇଟା 4200 ଟଙ୍କା ପଡବା। 4200? ହଁ, 4200 ଟଙ୍କା। 4200 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ ଆସିଗଲା। ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ ପାଇବେ ଏଇଟା। ଏଇଟା ଆସିଗଲା ପର୍ପଲ କଲରରେ ନେ? ପର୍ପଲ କଲର, ମ୍ୟାଜେଣ୍ଟା ଟାଇପ ରେ ଅଛେ। ପର୍ପଲ, ଏଇଟା କଫି କଲର କମ୍ବିନେସନ। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଆଞ୍ଚଲ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ବହୁତ ବଡ ଆଞ୍ଚଲଟେ ବି ଲତେ ଦେଇଛେ ଏଇଟା। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା 4800 ଟଙ୍କା ପଡବା। 4800 ଟଙ୍କାରେ। ଏଇ ଡିଜାଇନଟା ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଏଇଟା ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟା ଭିତରେ ଏଇଟା ଘର ଡିଜାଇନ ଅଛେ। ଘର ଡିଜାଇନ ଅଛି। ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ଅଛି। ଏଇଟା ବି ହେଇ ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ଟାଇପ ଅଛି ନେ? ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ଟାଇପ ରେ ଅଛି। କାମ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ଫିନିସିଂ କାମ ହେଇଛେ ଯେ ଏଇଟା। ଏଇଟା ଆଞ୍ଚଲଟା। ଆଞ୍ଚଲଟା। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା। ଧଡ଼ି ଉପରେ ହରିଣ କାମ ହେଇଛେ, ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲୁ କଲର ରେ। ଏଇଟା ଧଡ଼ି ଉପରେ ହରିଣ କାମ। ହରିଣ କାମ ହେଇଛେ। ଏଇଟା ଖାଲି ବର୍ଡର ଥିଲେ ଡବଲ ବର୍ଡର। ଡବଲ ବର୍ଡର ହେଇଯାତା ଏଇଟା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ କି? ଏଇଟା 5000 ଟଙ୍କା ପଡବା। 5000 ଟଙ୍କାରେ? 5000 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, 5000 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ସୁମତି କଲରରେ ନାଇଁ ଏଇଟା? ସ୍କାଏ କଲର ରେ। ସ୍କାଏ କଲରରେ, କପର ସଲଫେଟ। କପର ସଲଫେଟ। ଏଇଟା ପାଟ ଧଡ଼ିରେ ଅଛି ଏଇଟା। ପୁରା ପାଟ କଲର ବି ଦେଇଛେ ଆଉ ଧଡ଼ି ବି ପାଟ। ହଁ, ଦେଖୁନ୍ ଧଡ଼ିଟା, ଧଡ଼ି ଦେଖଲେ ପୁରା ନେଇଯିବେ ଲେଖାନ୍ ଲାଗବା, ଏନ୍ତା ଧଡ଼ି। ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ କାମ ହେଇଛେ ବର୍ଡର ର। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା, ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛେ ହାତୀ। ହଁ। ଡବଲ ହାତୀରେ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଅଛି। ହାତୀ କଲସ। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ କି? ଏଇଟା 5200 ଟଙ୍କା ପଡବା। 5200 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ତାପରେ ଦେଖମା ବିଚିତ୍ରାପୁରୀ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବିଚିତ୍ରାପୁରୀର ବହୁତ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନ। ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ଅଛେ, ମାଛ ବର୍ଡର ଅଛେ। ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର, ମାଛ ବର୍ଡର ରେ ଅଛେ, ପୁରା ସାଇନିଂ ଆଉଛେ ନାଇଁ ଏଇଟା? ହଁ, ବହୁତ ବଢିଆ। ପୁରା ସାଇନିଂ ରେ ଅଛେ। ସାର ବାନ୍ଧ ଆଞ୍ଚଲ ପାଇବେ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଫୁଲ ବଡିଟା ଏଇଟା। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା 5300 ଟଙ୍କା ପଡବା। 5300 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, ତାର କଲର ଅପସନ ମାନେ ପାଇବେ। ଏଇଟା ରେଡ ବ୍ଲାକ ରେ ଅଛି। ରେଡ ବ୍ଲାକ ରେ। ହଁ, ସେଇ ମାଛ ଧଡ଼ି ଅଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ରେଡ ବ୍ଲୁ ରେ ଅଛେ, ରେଡ ବ୍ଲୁ ବ୍ଲାକ। ହଁ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବି ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ତିନିଟା କଲର ଆସି ଯାଉଛେ। ତିନିଟା କଲର ଆସିଯିବା। ସେମ୍ ପ୍ରାଇସ୍ ରେ ପୁରା। ସେମ୍ ପ୍ରାଇସ୍ ରେ। ତାପରେ ଏହା ଦେଖମା, ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ଗୋଟେ ଦେଖମା। ହଁ। ଏହା ଦେଖୁନ୍, ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର। ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ରେ ଏଇଟା ଗୋଟେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବି ୟୁନିକ୍ କଲର ଡିଜାଇନ ଟେ ଆସିଗଲା। ଏଇଟା ଅଛି ଅରେଞ୍ଜ ସାଙ୍ଗେ ବ୍ଲାକ୍ ର କମ୍ବିନେସନ ନେ? ହଁ, ଅରେଞ୍ଜ ସାଙ୍ଗେ ବ୍ଲାକ୍ ରେ କମ୍ବିନେସନ ରେ ଅଛି। ଆଞ୍ଚଲ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଫୁଲ ବଡି ଡିଜାଇନ ସାଙ୍ଗେ ସମାନ ଅଛେ। ସମାନ ଅଛେ। ଏହା ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ବି ପାଇଯିବେ। ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ରେ। ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ରେ। ଦେଖୁନ୍ ବଡିଟା। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଅଛି ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ ନା? ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟା ରେ ଅଛେ। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା 5000 ଟଙ୍କା ଖାଲି ପଡବା। ଖାଲି 5000 ଟଙ୍କା? ଖାଲି 5000 ଟଙ୍କା। ୱାଓ, ଦେଖୁନ୍, କେତେ କମ ପ୍ରାଇସ ରେ କେତେ ୟୁନିକ୍ ଡିଜାଇନ ଟେ ଆସିଗଲା ଯେ। ଦେଖମା ଡବଲ ବର୍ଡର ମାନେ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ସୂତା ବର୍ଡର ରେ ଅଛେ, ଡବଲ ବର୍ଡର ରେ ଅଛେ। ହଁ। ଡବଲ ବର୍ଡର ରେ ଅଛେ, ସୂତା ବର୍ଡର ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍ ଏଇଟା। ଏଇଟା ଆସିଗଲା ଆଞ୍ଚଲଟା ତାର ମେହେନ୍ଦି କଲର ରେ। ମେହେନ୍ଦି କଲର ରେ ଆଞ୍ଚଲଟା, ପୁରା କଲର ଭରା ଆଞ୍ଚଲ ପାଇବେ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା ନା? ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ କି? ଇଟା 4500 ଟଙ୍କା ଖାଲି। 4500 ଟଙ୍କାରେ? 4500 ଖାଲି। ଦେଖୁନ୍, 4500 ଟଙ୍କାରେ ଡବଲ ବର୍ଡର ଆସିଗଲା। ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ଗୋଟେ ୟୁନିକ୍ କଲେକ୍ସନ। ଇଟା ମାଚାଙ୍ଗ ବର୍ଡର ଅଛେ। ପାଟ ବର୍ଡର ରେ ଅଛେ। ପାଟ ବର୍ଡର, ପୁରା ସାଇନିଂ ବର୍ଡର ଆଉଛେ। ସାଇନିଂ ବର୍ଡର ରେ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା ତାର। ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ୱିଥ୍ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ପାଇବେ। ୱାଓ, ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ପାଇଯିବେ। ହଁ। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ତାପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବଡିଟା। ଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଇଟା ମାତ୍ର 5500 ଟଙ୍କା। 5500ରେ? ମାତ୍ର 5500, with blouse piece work design ଟା। ଦେଖୁନ୍, ରେଟ୍ ଶୁନଲେ ତ ବିଶ୍ୱାସ ବି ନାଇଁ ଲାଗବା ନେ, ଏତେ କମ ପ୍ରାଇସ ରେ ମିଲି ଯାଉଛେ, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ର ଗୁଟେ କଲେକ୍ସନ ଆସି ଯାଉଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଇହାଦେ ଦେଖମା, ପୁରା ଟପ୍ ମଡେଲ ମାଛ ଧଡ଼ି। ଡବଲ ବର୍ଡର। ଡବଲ ବର୍ଡର। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ୟୁନିକ୍ କଲେକ୍ସନ ଟା। ଅରେଞ୍ଜ ରେ ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି, ବ୍ଲୁ ଆଞ୍ଚଲ ପାଇବେ। ଯୋଡ଼ି ଶଙ୍ଖରେ ଅଛେ। ଯୋଡ଼ି ଶଙ୍ଖରେ ଅଛେ। ଆଉ ଇତାର ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା। ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା, ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ଡବଲ ମୟୂରରେ ଅଛେ, ଆଉ ପଦମ ଫୁଲ ଡିଜାଇନ। ଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଇଟା 6000 ଟଙ୍କା ପଡୁଛେ। 6000, ଡବଲ ବର୍ଡର। ହଁ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ସ୍କାଏ କଲର ରେ ଗୁଟେ ରେଡ୍ ଧଡ଼ି ପାଇବେ। ହେଇ 6000 ର କଲେକ୍ସନ। ହେଇ 6000 ର କଲେକ୍ସନ। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଇନୁ ସବୁ ଡବଲ ଧଡ଼ିରେ ହରିଣ ଥିସି ଧଡ଼ିନୁ, ଇନୁ ହରିଣ ନାଇଁ ନ। ଇଟା ଗୁଟେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଜୁମ୍ କରିକି ଦେଖେଇଦେମି, ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହଉଛେ, ଇଟା ଆଞ୍ଚଲଟା ନେ? ଆଞ୍ଚଲଟା କେତେ ସାଇନିଂ ରେ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆଞ୍ଚଲରେ ଇଟା ଚକ୍ର ଡିଜାଇନ ଅଛେ। ଚକ୍ର ଡିଜାଇନ ଅଛେ। ବର୍ଡର ରେ ଚକ୍ର ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ବଡି ଆଡ ବର୍ଡର ରେ ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଡିଜାଇନ ଅଛେ। ଇଟା ଗୁଟେ ୟୁନିକ୍ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ସବୁ ହାତୀ, ହରିଣ, ଘୋଡା ସବୁ ଦେଖିଥିବେ। ଇଟା ଗୁଟେ କଲସ ଗଡୁ ଆଉ ଫୁଲ ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛେ। ହଁ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ନର୍ତ୍ତକୀ ମାନେ ଡାନ୍ସ କଲା ଷ୍ଟେପ ରେ ଅଛେ ଏଇଟା। ଆଉ ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଇଟା 6000 ଟଙ୍କା ପଡବା। 6000 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଟଙ୍କା ପଡବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ତାପରେ ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍। ଏ ଦେଖୁନ୍, ମାଛ ଧଡ଼ିରେ ଆଉ ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ବେବି ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲୁ ର, ବେବି ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲୁ କମ୍ବିନେସନ। ଏଇଟା ବି କଲସ ଗଡୁ ଡିଜାଇନ ଅଛେ ନେ? ହଁ, ଏ ଦେଖୁନ୍ କଲେକ୍ସନ। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଞ୍ଚଲ। ଫୁଲ ଡିଜାଇନ ରେ ଏଇଟା। ହଁ, ଚକ୍ର ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛି। ଚକ୍ର ଡିଜାଇନ ରେ। ୱିଥ୍ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ପାଇବେ। ୱାଓ, ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସିଗଲା। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ପାଇବେ। ଆଉ ତାର ଫୁଲ ବଡି ଟା। ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ମାତ୍ର 6000 ଟଙ୍କା। 6000 ଟଙ୍କାରେ? 6000 ଟଙ୍କା ୱିଥ୍ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ, ଫେର ମାଛ ଧଡ଼ି ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ମାଛ ଧଡ଼ି 6000 ଟଙ୍କାରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସିଗଲା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବି ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଟେ ଦେଖୁନ୍। ଏଫୋର୍ଡେବଲ ପ୍ରାଇସ ରେ ସବୁ ମିଲି ଯାଉଛେ ଇନୁ। ଥରେ ପ୍ରତୀକ ଭାଇଙ୍କର ଘରକେ ଭିଜିଟ କରୁନ୍, ଇନୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପୁରା ୟୁନିକ୍ ୟୁନିକ୍ ଡିଜାଇନ ର ଶାଢୀ ମିଲିଯିବା। ଇଟା ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ଅଛେ। ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ରେଡ୍ ର, ରେଡ୍ ଧଡ଼ି, ହଁ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଞ୍ଚଲଟା ତାର, ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ପୁରା ସାଇନିଂ ରେ ପାଇବେ। ହଁ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା ବି 6000 ଟଙ୍କା ପଡବା। ଏଇଟା ବି 6000 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଡବଲ ଧଡ଼ି ମାନେ ତ ବହୁତ ପାଇଯିବେ। ଏ ଦେଖୁନ୍। ହଁ। ଏଇଟା ସ୍କାଏ ରେ ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଘରକେ ଭିଜିଟ କଲେ ଆଉ ବି ଦେଖେଇଦେମା। ଏଇଟା ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ କଫି ଧଡ଼ି ଅଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ୟୁନିକ୍ ଡିଜାଇନ ଟେ ଅଛି ନା ବଡିରେ? ଏ ଦେଖୁନ୍, ବେବି ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି ପାଇଯିବେ। ବେବି ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲୁ କଲର କମ୍ବିନେସନ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ ବଢିଆ ୟୁନିକ୍ କଲର, ଇହା ଯେନ୍ଟା ଡିମାଣ୍ଡିଂ ଅଛେ, ସବୁ କଲର ଇନୁ ପାଇଯିବେ। ହଁ, ହଁ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲୁ ରେ ରେଡ୍ ଧଡ଼ି ବି ଅଛି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା ବ୍ଲୁ ରେ ରେଡ୍ ଧଡ଼ି। ରେଡ୍ ଧଡ଼ି। ଏଇଟା ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ ନା? ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ ଅଛି। 6000 ଟଙ୍କା ଲେଖା ପଡବା। ଏ ସବୁ 6000 ଟଙ୍କା ଲେଖା। 6000 ଟଙ୍କା ଲେଖା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏହା ଯିମା ଛଅ ବର୍ଡର ନିକେ। ଛଅ ବର୍ଡର ରେ ପାଟ ଧଡ଼ିରେ ଅଛେ। ହଁ। ମାଚାକ୍ ଧଡ଼ି ଅଛି। ମାଚାକ୍ ଧଡ଼ି ଅଛି। ହଁ। ଛଅ ବର୍ଡର ର। ଏଇଟା ହଉଛି ଦେଖମା, ଫାଷ୍ଟ ଆଞ୍ଚଲଟା ଦେଖିଦେମା ଏଇଟା। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଞ୍ଚଲଟା। ସୂର୍ଯ୍ୟମୁଖୀ ଫୁଲର ଆଞ୍ଚଲ ଦେଇଛି। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖ। ସାଇନିଂ ରେ ପୁରା ଆସବା ବଡିଟା। ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 5500 ଟଙ୍କା, ଛଅ ବର୍ଡର। ୱାଓ, 5500 ରେ ଛଅ ବର୍ଡର? ହଁ, ମାତ୍ର 5500 ରେ ଛଅ ବର୍ଡର। ଦେଖୁନ୍, 5500 ରେ ଛଅ ବର୍ଡର ଆସିଗଲା। କଲେକ୍ସନ ମାନେ ଆଜି କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଖାଲି କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ ରେ ଟିକେ ଜଣାବେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ମାଛ ବର୍ଡର ରେ ଆସଲା, ଇହାଦେ ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ରେଡ୍ ଧଡ଼ି ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ବି ଛଅ ବର୍ଡର ନେ? ଏଇଟା ବି ଛଅ ବର୍ଡର ରେ ଆସବା। ଇହାଦେ କିଛିଟା ଛଅ ବର୍ଡର ଦେଖମା। ତାପରେ ଆଠ ବର୍ଡର ଦେଖମା, ତାପରେ ଧଡ଼ି ସପଟା ଦେଖମା। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଞ୍ଚଲଟା ତାର, ଏଇଟା ସିଂହ ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛି। ସିଂହ ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛି। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା ନେ? ମାତ୍ର 6500 ଟଙ୍କା। 6500 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା କେତେ ଫାଇନ କାମ ହେଇଛି ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ତାପରେ ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍। ଅରେଞ୍ଜ ରେ ଅଛି ଏଇଟା। ଅରେଞ୍ଜ ରେ ଏଇଟା ବ୍ଲୁ କଲର କମ୍ବିନେସନ। ଏଇଟା ବି ଛଅ ବର୍ଡର ରେ ନା? ଛଅ ବର୍ଡର ରେ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍ କଲେକ୍ସନ। ଆଞ୍ଚଲଟା ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଅଛି ଗଜ ଡିଜାଇନ ଆଞ୍ଚଲଟା ଅଛି। ହଁ। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା। ହଁ, ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ ବଡିଟା ଏଇଟା। ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ବଡିଟା। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛି? 6500 ଟଙ୍କା ଏଇଟା ବି। 6500 ରେ? ହଁ, ମାତ୍ର 6500। ହଉ, ଦେଖୁନ୍, 6500 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସିଗଲା। ନ୍ୟୁ ଇୟର ଲାଗି ପୁରା ନ୍ୟୁ ନ୍ୟୁ କଲେକ୍ସନ ଆସିଯାଇଛେ। ଆର ଦେଖୁନ୍, ଭିଡିଓ ଦେଖୁନ୍ ସାର୍ ଅର୍ଡର କରୁନ୍। ପୁରା ପାଟ କଲର ସାଇନିଂ ରେ, ବହୁତ ସାଇନିଂ ରେ ଏଇଟା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛି। ଖାଲି ଆଖି ଦେଖିଲେ ଆଉ ସାଇନିଂ ଥିସି। ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସାଇନିଂ ରେ ଅଛି। ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ଆର୍ ଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା ନେ? ହଁ, ଇଟା ଫୁଲ। ଇଟା କଲର ବୁଲେ ତ ବହୁତ ବଢିଆ ଅଛେ ପୁରା ଇଟା। ବହୁତ ସାଇନିଂ ରେ ଆସବା। ଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଇଟା 7000 ଟଙ୍କା ପଡବା। ଇଟା 7000 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଆଜିର କଲେକ୍ସନ ମାନେ ଭଲ ଲାଗୁଛେ ବେଲେ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ ରେମଣ୍ଡା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢୀ କେ ପ୍ଲିଜ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍। ମୁଇଁ ସବୁବେଲେ ଟ୍ରାଏ କରୁଛେ ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ବେଷ୍ଟ ରୁ ବେଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ ଆନବାର ଲାଗି। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି, ବ୍ଲୁ ଆଞ୍ଚଲ। ଏ ବ୍ଲୁ ଆଞ୍ଚଲ ଆସି ଯାଉଛେ। କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, ଛଅ ବର୍ଡର ରେ ବି ପୁରା ଗର୍ଜିୟସ୍ କଲେକ୍ସନ ମାନେ ପାଇବେ। ଆଉ ଇତାର ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା, ଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଇଟା 6500 ଟଙ୍କା ପଡବା। ଇଟା 6500 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ତାପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୋଟେ ବେବି ପିଙ୍କ ରେ ଅଛେ, ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି। ବେବି ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି। ହଁ। ଇଟା ଗୋଟେ ବି ବହୁତ ବଢିଆ 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ପୁରା ଅଛେ ନା? 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଅଛି। ଏ ଦେଖୁନ୍, ବଡି ଡିଜାଇନ ଆଉ ଆଞ୍ଚଲ ବର୍ଡର ସବୁ ସମାନ ଅଛେ। ହଁ। ଇଟା ଆସିଗଲା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା। ଇଟା ଆଞ୍ଚଲଟା। ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ଓ, ଇଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛି? ଇଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଅଛି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ବି, ଇ ତ ମଝିନୁ ପୁରା କାମ କଟବା, ବ୍ଲାଉଜ ଟା ମଝିନୁ କଟବା, ନାପି କରି ଆପଣ କାଟବେ ଯେନ୍ ମାନେ ନେବେ। ହେଲା? ଦେଖୁନ୍ ବଡିଟା। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା, କେନ୍ତା ଗର୍ଜିୟସ୍ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଡିଜାଇନଟା। ବଡିଟା। ଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ କି? ଇଟା 7000 ଟଙ୍କା ପଡବା। 7000 ଟଙ୍କାରେ। ୱିଥ୍ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ପାଇଯିବେ। ଦେଖୁନ୍। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ବି ତା ସାଙ୍ଗେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଆଠ ବର୍ଡର ଗୋଟେ ପିସ୍ ଅଛେ, ଦେଖେଇଦମା। ଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍ ଆଠ ବର୍ଡର ବାଲା। ଇଟା ସେ ବକ୍ସ ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଅଛେ ନେ? ବକ୍ସ ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ ଅଛେ। ବହୁତ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନ ଟେ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ଗୋଟେ ବି ଆଠ ବର୍ଡର, ତଲେ ତିନିଟା ବର୍ଡର, ଉପରେ ତିନିଟା, ମଝି ଯୁଡେ ବର୍ଡର। ହେଲା, ଆଞ୍ଚଲଟା ଦେଖିଦଉନ୍, କେତେ ବଢିଆ ଅଛି ଆଞ୍ଚଲ। ଝୁଟି ଆଞ୍ଚଲ ଦେଇଛେ ଇଟା। ଝୁଟି ଆଞ୍ଚଲ ଅଛି। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା। ଇଟା ହଉଛେ ନର୍ତ୍ତକୀ ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛି। ନର୍ତ୍ତକୀ ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛି। ଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଇଟା 7000 ଟଙ୍କା ପଡବା। 7000 ଟଙ୍କାରେ? ହଁ, 7000 ଟଙ୍କା। 7000 ଟଙ୍କାରେ ଇଟା ଆଠ ବର୍ଡର ଆସିଗଲା। ଆଠ ବର୍ଡର ଆସିଯିବା। ତାପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇହା ଧଡ଼ି ସପଟା ଏତ୍କି କମ କମ ରେଟ ରେ ଦେଖାମା ଯେ, ବିଶ୍ୱାସ ନା ଲାଗେ। ଆପଣ ଯେନ୍ ମାନେ ଆଘର ଆଘର ଭିଡିଓ ଦେଖିଥିବେ, ସେମାନେ ହିଁ ଜାନି ପାରବେ ଯେ ଆଘର ରେ କେନ୍ ରେଟ ଥିଲା ଇ ଶାଢୀ ମାନେ, ଇହାଦେ କେନ୍ ରେଟ ଅଛେ ଯେ। ହଁ। ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହଉଛେ ଆଞ୍ଚଲଟା। ଏଟା ଆଞ୍ଚଲଟା ବ୍ଲୁ କଲର ରେ ପୁରା ଫାଇନ କାମ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ସଫା ସଫା କାମ ହେଇଛି। ଦେଖୁନ୍, ଧଡ଼ି କାମ ପୁରା ଫାଇନ ଆସବା। ଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ମାତ୍ର 6500 ଟଙ୍କା। 6500 ରେ? 6500 ରେ ଛଅ ବର୍ଡର ୱିଥ ଫେର ସପ୍ଟା କାମ ହେଇଛି, ସିଙ୍ଗଲ ସପ୍ଟା। ଦେଖୁନ୍, ରେଟ ଦେଖୁନ୍, କେତେ କମ ହେଇଯାଇଛେ ପୁରା ଇଟା। ପୁରା ହୋଲସେଲ ନୁ ବି ଆଉ କମ ରେଟ ରେ ପାଇବେ, ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି ଅଛି। ଏଟା ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି। ସେମ ରେଟ, 6500 ଟଙ୍କା। ଏଠି 6500। ସବୁ କଲର ରେ ପାଇଯିବେ। ୱାଉ, ଦେଖୁନ୍, ଇଏ ଧଡ଼ି ସପ୍ଟାରେ ସବୁ ଧଡ଼ି ସପ୍ଟାରେ ଆସବା। 6500 ରେ। ଦେଖୁନ୍, ଛଅ ବର୍ଡର ଏଟା ବି ଅଛି। ଏଟା ବି ଛଅ ବର୍ଡର। ଟିକେ ଟିକେ ଅଲଗା ଡିଜାଇନ ପାଇବେ ବଡିଟା। ଧଡ଼ି ଆଉ ସପ୍ଟାଟା ସେମ ଆସବା। ସେମ ଆସି ଯାଉଛି ନା? ଦେଖୁନ୍, ଏଟା କେତେ ପଡୁଛେ? 6500 ଟଙ୍କା। 6500 ରେ। ଖାଲି ବଡି ଡିଜାଇନ ଟା ଟିକେ ଅଲଗା ଅଛେ, ନାଇଁ କି? ହଁ, ବଡି ଡିଜାଇନ ଟା ଟିକେ ଟିକେ ଅଲଗା ଆସବା। ସେଟା ବେବି ପିଙ୍କ ଦେଖିଥିଲା, ଏଟା ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲୁ ଅଛି। ଏଟା ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲୁ। ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲୁ ଅଛି। ଏଟା ଥିଲା ବେବି ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲୁ। ଏଟା ବେବି ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲୁ ଥିଲା। ଆଉ ଏଟା ପିଙ୍କ ରେ ବ୍ଲୁ ଅଛେ। ସେମ ପ୍ରାଇସ? ସେମ ରେଟ, 6500। 6500। ଏ ଦେଖୁନ୍, ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ରେଡ ଧଡ଼ି। ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ରେଡ ଧଡ଼ି, ହେଇ ସେମ 6500। 6500 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଗମଲା ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛି। ହଁ, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଗମଲା ଡିଜାଇନ ରେ ଏଟା ଅଛି। ତାପରେ ଅରେଞ୍ଜ ରେ ମେହେନ୍ଦି ଧଡ଼ି। ଅରେଞ୍ଜ ରେ ମେହେନ୍ଦି ଧଡ଼ି। କେତେ ସାରା କଲେକ୍ସନ ଆସି ଯାଇଛି ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ବଢିଆ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନ ଅଛି। 6500 ଟଙ୍କା। ଭିଡିଓ ଦେଖୁନ୍, ସେଲ ଅର୍ଡର କରୁନ୍। ହେଇ 6500 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍, ଇ ତାର ଆଁଚଲଟା କେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହଉଛି ଆଁଚଲଟା, ମେହେନ୍ଦି କଲର ରେ ଅଛି ନା? ମେହେନ୍ଦି କଲର ରେ ଆସବା, ଚକ୍ର ଡିଜାଇନ ଆଁଚଲ ପାଇବେ। ହଁ। ଆଉ ଏଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡି ଟା। ଫୁଲ ବଡିଟା ଏଟା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା, ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛେ, ପୁତଲି ଟେରାକୋଟାରେ। ହଁ। ସାଇନିଂ ଦେଖୁନ୍ ଖାଲି, କେତେ ବଢିଆ ଆସୁଛେ। 6500 ଟଙ୍କା ପଡବା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ସପ୍ଟା ଅଛେ ଏଟା। ପୁରା ୟୁନିକ ଡିଜାଇନ ଅଛେ ନା ଏଟା? ବକ୍ସ ପ୍ୟାଟର୍ନ ସପ୍ଟା ଅଛେ, ତାପରେ ଠିକଡ଼ି ସପ୍ଟା ଅଛେ। ଲାଇଟ କଲର ରେ ଅଛେ। ଲାଇଟ କଲର ରେ ଏଟା ହଉଛି ଛଅ ବର୍ଡର ପାଇବେ। ଆଉ ଏଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡି, ପୁରା ପାଟ ମିତାଲ ତ ସାଇନିଂ ଆସୁଛେ ଏଟା। ପାଟ ଲେଖେନ୍ ସାଇନିଂ ଆସୁଛେ। ମାତ୍ର 7500 ଟଙ୍କା ୱିଥ ଡବଲ ସପ୍ଟା ଅଛେ। 7500 ଟଙ୍କାରେ ଏଟା ଡବଲ ସପ୍ଟା ଆସିଗଲା। ଡବଲ ସପ୍ଟା ଆସିଛି। ଏଟା ତାର ସାଙ୍ଗେ ୟୁନିକ ଡିଜାଇନ ବି ଆସି ଯାଇଛି। ଦେଖୁନ୍, ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ଅଛେ, ସେମ ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ଲେକିନ୍ ବଡି ଡିଜାଇନ ଟା ଟିକେ ଅଲଗା ଅଛେ। ଏଟା ମୟୂର ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛି। ମୟୂର ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛି ବଡିଟା। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍, ରେଡ କଲର ରେ ପାଇବେ, ହଁ। ଆଉ ଫୁଲ ବଡି ଟିକେ ଦେଖିଦେମା। ସାଇନିଂ ବି ତ ପୁରା ମସ୍ତ ଆସୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ପାଟ ମିତାଲ ସାଇନିଂ ଆସୁଛେ। ଏତେ ସାଇନିଂ ରେ ଅଛି। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛି? ସେମ ରେଟ, 7500 ଟଙ୍କା। 7500 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ବି ଡବଲ ସପ୍ଟା ରେ? ଡବଲ ସପ୍ଟାରେ ଅଛି। ଏଇଟା ବି ୟୁନିକ ଡିଜାଇନ ସପ୍ଟାଟେ ଦେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛେ ତାର ଆଁଚଲ, ପହଲା ଦେଖିଦେମା। ମୟୂର ଡିଜାଇନ ପାଇବେ ଆଁଚଲ। ଏଇଟା ପୁରା ସିଙ୍ଗଲ ମୟୂରରେ ଅଛେ ନା? ସିଙ୍ଗଲ ମୟୂରରେ ଅଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍ ବଡି। ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ବଡିଟା, 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ରେ। ପୁରା ଫାଇନ ଫାଇନ କାମ ପାଇବେ। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା ବି 7500 ଟଙ୍କା ପଡବା। 7500 ରେ? 7500 ରେ ଡବଲ। ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଟେ ଯେ। ଡବଲ ସପ୍ଟାରେ ଅଛେ, ଡବଲ ଧଡ଼ି ଅଛେ। ଏଇଟା ଉପରେ ବି ସପ୍ଟା, ତଲେ ବି ସପ୍ଟା ଅଛେ। ତଲେ ସପ୍ଟା ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ଡବଲ ଧଡ଼ି ଅଛେ ଏଇଟା। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା। ଆଁଚଲଟା ମୟୂର ଡିଜାଇନ ରେ ପାଇବେ। ଦେଖୁନ୍, ଆଗ ବିନା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଦେଖାଉଥିଲା। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସିଯାଇଛେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ଏଟା ସ୍ପେଶାଲ ବୁନକର କେ ବୁନେଇ କହିଛୁ ଆମେ। ଚଲୋ। ହଁ, ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ବି ପାଇଯିବେ, ଦେଖୁନ୍। ଆଗ ବିନା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ରେ ଆସୁଥିଲା, ଇହାଦେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ଆସୁଛେ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ରେ ଆସିଯାଉଛେ। ସ୍ପେଶାଲ ବୁନକର କେ ବୁନେଇ କହିଛୁ ଆମେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା, ନାଇଁ? ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ସେମ ରେଟ ଆସବା। ଆଗ ଯେନ୍ ରେଟ ଥିଲା 7500 ଟଙ୍କା, ଇହାଦେ ବି 7500। ତାର ପ୍ଲସ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ। ପ୍ଲସ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ, ଦେଖୁନ୍। ହଁ, ସେଟା ପ୍ଲେନ୍ ରେ ଥିଲା, ଏଇଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ୱାର୍କ ରେ। ୱାର୍କ ରେ ଆସବା। କିନ୍ତୁ ସେଇ 7500 ଟଙ୍କାରେ ଆସିଯାଉଛେ। ହଁ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ସପ୍ଟାରେ। ଏଟା ଥମ୍ବନେଲ ଦେଇଛୁ ଇ ଶାଢୀଟା। ଦେଖୁନ୍, ପର୍ପଲ ବ୍ଲୁ ରେ ଅଛେ ଏଇଟା, ଦେଖୁନ୍। ପର୍ପଲ ବ୍ଲୁ ରେ ଅଛେ, ଡବଲ ସପ୍ଟାରେ। ହଁ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା। ପୁରା ଫାଇନ କାମ ପାଇବେ। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା ବି 7500 ଟଙ୍କା ପଡବା। 7500 ଟଙ୍କାରେ। ଆଗ ଯେନ୍ ମାନେ ଭିଡିଓ ମାନେ ଦେଖିଥିବେ, କେଁ ରେଟ ଥିଲା ଇ ଶାଢୀ ମାନେ, ଇହାଦେ ଦେଖବେ ବେଲେ ଜାନି ପାରବେ। କେତେ ଫରକ ପଡୁଛେ। କେତେ ଫରକ ଅଛେ ଯେ, ହଁ, ଶାଢୀ ମାନେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ଲହରୀ ସପ୍ଟା। ଏଇଟା ଆସିଗଲା ଡବଲ ଲହରୀ ସପ୍ଟାରେ। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲଟା ତାର, ମେହେନ୍ଦି କଲର ରେ ଅଛି ନା? ମେହେନ୍ଦି କଲର ରେ ଅଛି। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା। ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା, ମୟୂର ଡିଜାଇନ ରେ ଅଛେ। ଡବଲ ଲହରୀ ସପ୍ଟା। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା ବି ଖାଲି 7500 ଟଙ୍କା ପଡବା। ଏଇଟା 7500 ରେ? 7500 ୱିଥ ଡବଲ ଲହରୀ ସପ୍ଟା ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ରେଟ ଦେଖୁନ୍ ଖାଲି, କେତେ କମ କମ ପ୍ରାଇସ ରେ ଆସି ଯାଉଛେ ଯେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ପୁରା ସ୍ପେଶାଲ ବିହା ଲଗନ ଶାଢୀ। ମ୍ୟାରେଜ ସ୍ପେଶାଲ। ଏଇଟା ହଲଦୀ ଲାଗି ବହୁତ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନ। ବହୁତ ବଢିଆ ଆସବା ଏଇଟା, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲଟା। ଆଁଚଲ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ବଡିଟା। ସାଇନିଂ ତ ବହୁତ ବଢିଆ ଆସୁଛେ। ପୁରା ପାଟ ମିତା ସାଇନିଂ ଆସୁଛେ। ଡବଲ ସପ୍ତା ଅଛେ, ବହୁତ ବଢିଆ। ଡିଜାଇନ ବି ପୁରା ଏଇଟା ପାଟ ପିନ୍ଧଲା ମିତା ଲାଗବା। ମାତ୍ର 7800 ଟଙ୍କା। 7800ରେ। ମାତ୍ର କାହେଲେ ଲଗାଲି, ଡିଜାଇନଟା ଦେଖୁନ୍, ତାପରେ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା କାମ ହେଇଛେ। 7800 ଟଙ୍କା ଡିଜାଇନ ଲାଗି କିଛି ନୁହେଁ। ଦେଖୁନ୍, 7800 ଟଙ୍କା ଡିଜାଇନ ଲାଗି ଏଇଟା ପୁରା ବହୁତ ବଢିଆ ଆସି ଯାଉଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୋଟେ କଲେକ୍ସନ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଟ୍ରିପଲ ସପ୍ତାରେ ଅଛି ନା? ଟ୍ରିପଲ ସପ୍ତାରେ ଅଛି, ଉପରେ ବି ସପ୍ତା ଅଛି। ବେବି ପିଙ୍କରେ ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି। ହଁ, ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲଟା, ଦେଖୁନ୍, ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ ଅଛି। ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ ଅଛି। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ବଡିଟା। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା 8200 ଟଙ୍କା। 8200ରେ? 8200 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା 8200 ଟଙ୍କାରେ ଟ୍ରିପଲ ସପ୍ତା ଆସିଗଲା। ଇହାଦେ କିଛିଟା ପାଟ ଦେଖାମା। ଏ ଦେଖୁନ୍, ପାଟ ଆସିଗଲା, ପାଟ। ଏଇଟା ମିନି ବୁଟିରେ ଅଛି। ମିନି ବୁଟିରେ। ଏଇଟା ଅରିଜିନାଲ? ନାଇଁ, ମିକ୍ସରେ ଅଛି। ମିକ୍ସରେ ଅଛି। ହଁ। ବାକି ସାଇନିଂ ପୁରା ଅରିଜିନାଲ ମିତା ଲାଗୁଛେ ନା? ସାଇନିଂ ପୁରା ଅରିଜିନାଲ ଲେଖାନ୍ ଦେବା। ଜାନି ନାଇଁ ପାରନ୍, ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଅରିଜିନାଲ ହେ କି ମିକ୍ସ ହେ ବୋଲି। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲଟା ତାର, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା। ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ଧଡ଼ି ଉପରେ ଇନୁ ଖାଲି କୁମ୍ଭ କାମ ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା କୁମ୍ଭ ଡିଜାଇନ ଅଛି। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା 5300 ଟଙ୍କା ପଡବା। 5300 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା, ଦେଖ। ଏଇଟା ବି ମିକ୍ସରେ ଆସବା, ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ ଅଛି। ଏଇଟା ଗ୍ରୀନ କଲର ରେ। ଗ୍ରୀନ କଲରରେ ଆସବା। ଗ୍ରୀନରେ କଫିର କମ୍ବିନେସନ। ମେରୁନରେ। ମେରୁନର କମ୍ବିନେସନ ନେ? ହଁ। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲଟା, ମିକ୍ସ ଏଇଟା ପାଟ। ହଁ, ମିକ୍ସ ହେ। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲଟା, ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା। ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ବଡିଟା। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା 7500 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା 7500 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ଏଇଟା ହଉଛି ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନରେ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ମେହେନ୍ଦିରେ ଆସବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ମେହେନ୍ଦି କଲରରେ। ଏଇଟା ଅରିଜିନାଲ ପାଟ? ମିକ୍ସରେ ଅଛି। ଏଇଟା ମିକ୍ସ ହେ? ମିକ୍ସରେ। ବାକି ପୁରା ଦେଖିଲେ ତ ପୁରା ଅରିଜିନାଲ ଲେଖାନ୍ ଦେବା ଲୁକ୍ ଟା। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲଟା। ଆଁଚଲ ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, ଝୁଟି କାମ ହେଇଛେ, ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖିଦେମା। ଏଇଟା ହଉଛି, ଦେଖୁନ୍, ଫୁଲ ବଡିଟା। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? 7500 ଟଙ୍କା। 7500ରେ ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ। ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ। କପର ସଲଫେଟରେ ନେ? କପର ସଲଫେଟରେ ଅଛି, ଧଡ଼ି ସପ୍ତା ଡିଜାଇନ ଅଛି। ଧଡ଼ି ସପ୍ତା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ଦେଖୁନ୍। କଲରଟା ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗବା ଏଇଟା। ଏଇଟା ହଉଛି, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆଁଚଲଟା ଦେଖିଦେମା ଏଇଟା। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲ ଡିଜାଇନଟା। ଦେଖୁନ୍। ଡବଲ ମୟୂରରେ ଅଛି ନା? ଡବଲ ମୟୂରରେ ଅଛି। ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା। ଧଡ଼ି ସପ୍ତାରେ ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗବା, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇନୁ ଡିପ୍ କଲର ଅଛି ଏଇଟା ତଲେ। ହଁ। ତାପରେ ଏଇଟା ଲାଇଟ୍ କଲର ଅଛି ନେ? ହଁ, ହଁ। ଆଉ ଉପରେ ଫେର୍ ଡିପ୍ କଲର ଅଛି, ଫେର୍ ସପ୍ତା ଡିଜାଇନ ଅଛି। ହଁ। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା 8000 ଟଙ୍କା ପଡବା। 8000 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛି। ସାଇନିଂ ଲାଗି ତ ପୁରା ଫୁଲ ଡିଜାଇନଟା ଜଣା ନାଇଁ ପଡବା। ହଁ, ଦେଖୁନ୍, ରାନୀରେ ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି, ରାନୀ କଲରରେ। ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲ ଡିଜାଇନଟା। ବ୍ଲୁ କଲରରେ ପାଇବେ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଫୁଲ ବଡିଟା, ଦେଖୁନ୍, ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟା, ପରଭା ଡିଜାଇନ ଟେରାକୋଟାରେ ଅଛେ। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା 8500 ଟଙ୍କା ପଡବା। 8500 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ତାପରେ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଗଲା, ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା କେତେ ସାଇନିଂ ଆସୁଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବହୁତ ସାଇନିଂରେ ଆସବା। ଏଇଟା ହାଫ ଟିସୁ? ନାଇଁ, ନାଇଁ, ଏଇଟା ବି ମିକ୍ସରେ ଅଛି। ମିକ୍ସରେ? ମିକ୍ସରେ ଅଛି। ହଉ, ଦେଖୁନ୍, ବାକି ଟିସୁ ମିତାଲ ପୁରା। ଟିସୁ ଲେଖାନ, ହଁ, ଟିସୁ ଲେଖାନ ଲାଗବା ଏଇଟା। ୱାଓ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ସାଇନିଂ ତ ପୁରା ଟିସୁ ପାଟ ବୋଲବେ ଯେ ଦେଖଲେ। ଇଟା ହଉଛେ ଆଁଚଲଟା, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା ଟିକେ ଦେଖମା। ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସାଇନିଂ ଦେଖୁନ୍ ଖାଲି। ପୁରା ଟିସୁ ପାଟ ମିତା ଲାଗୁଛେ, ପୁରା ଜନା ବି ନା ପଡବା ଡିଜାଇନଟା ଫୁଲ। ଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଇଟା 8500 ଟଙ୍କା ପଡବା। 8500ରେ? ହଁ, 8500। ରେଟ୍ କେ ଚାହିଁଲେ ତ ଶାଢୀଟା ବହୁତ ବଢିଆ ଅଛେ। ଏଇଟା ପୁରା ଟିସୁ ମିତା ଲାଗୁଛେ, ବାକି ଏଇଟା ମିକ୍ସ ପାଟରେ ନା? ମିକ୍ସ ପାଟ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୋଟେ କଲେକ୍ସନ। ଏଇଟା କଫିରେ ଅଛି। ଏଇଟା ଅଛି କଫି କଲର ରେ। ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢିଆ କାମ ହେଇଛି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ, ଦେଖୁନ୍। ତାର ଆଁଚଲଟା ଟିକେ ଦେଖିଦେମା। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲ ଡିଜାଇନଟା। ଆଉ ଫୁଲ ବଡିଟା, ଏଇଟା ଆସିଗଲା ଫୁଲ ବଡିଟା, ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ ଅଛି, ହାତୀ ଡିଜାଇନ। ଏଇଟା ବି 8500 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ବି 8500ରେ? ହଁ। ଦେଖୁନ୍, 8500ରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲୁ କଲରରେ। ଏଇଟା ଆସିଗଲା, ବ୍ଲୁରେ ରାନୀ କଲରରେ କାମ ହେଇଛେ ନେ? ହଁ। ବ୍ଲୁ କଲର ପୁରା ରାନୀ କଲରରେ କାମ ରାନୀ କଲର କାମ ହେଇଛେ ବେଶ। ଆଉ ଏଇଟା ମେରୁନ କଲରରେ ଧଡ଼ି ମୁହଁ। ହଁ। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲଟା ତାର, ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ପୁରା ୟୁନିକ ଡିଜାଇନଟେ ଦେଇଛେ ଆଁଚଲ ପୁରା ଡିଜାଇନ ମାନେ, ୟୁନିକ ଡିଜାଇନ ମାନେ ପାଇବେ, ଦେଖୁନ୍। କେତେ ଭରି ଭରି କାମ ହେଇଛେ ଇଏ। ହଁ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ବଡିଟା। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା ବି 8500 ପଡବା। ଏଇଟା ବି 8500 ଟଙ୍କାରେ ଆସି ଯାଉଛେ। ତାପରେ ଏହା ଦେଖମା, ଅରିଜିନାଲ ଦେଖମା। ଅରିଜିନାଲ ପାଟ। ଅରିଜିନାଲ ପାଟ, ପୁରା ପିଓର ଯେନ୍ଟା। ପିଓର ପାଟ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆସିଲା, ଅରେଞ୍ଜ ସାଙ୍ଗେ ଏଇଟା ପ୍ୟାରଟ ଗ୍ରୀନ, ପ୍ୟାରଟ ଗ୍ରୀନ ନେ? ହଁ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, କାମ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ବଢିଆ ହେଇଛେ ଯେ। ସାଇନିଂ ତ ବହୁତ ବଢିଆ ଆସୁଛେ। ଏଇଟା ହଉଛି ଆଁଚଲଟା ତାର। ଆଁଚଲ ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ସାଇନିଂ କଲରରେ ଅଛି। ପୁରା ପୁରା। ଲାଇଟିଂ ଅଛି ଶାଢୀରେ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ବଡିଟା। ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ ଅଛି। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁତଲି ଟେରାକୋଟା, ରାଉଣ୍ଡ ଟେରାକୋଟାରେ ଅଛି। ଏଇଟା କେତେ ପଡୁଛେ? ଏଇଟା 14,000 ଟଙ୍କା ପଡବା। ଏଇଟା 14,000 ଟଙ୍କା? ହଁ। ଦେଖୁନ୍, 14,000 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଆସି ଯାଉଛେ। ସ୍କାଏରେ ରେଡ ଧଡ଼ି ଅଛି। ଏଇଟା ବି ପୁରା ଅରିଜିନାଲ ପାଟ ହେ। ଏଇଟା ହଉଛି ଅରିଜିନାଲ ପାଟ ନେ? ପୁରା ପିଓର। ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନଟେ ଅଛି। ଏଇଟା ହଉଛି, ତାର ଆଁଚଲଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖିଦେମା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ରେଡ କଲରରେ ଅଛି ନେ? ରେଡ କଲରରେ ଆଁଚଲ ପାଇବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛି। ସିଙ୍ଗଲ ପୁରା ଏଇଟା ଝୁଟି କାମରେ ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛି ଫୁଲ ବଡିଟା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା କେତେ ଟଙ୍କା ପଡୁଛେ? ସେମ୍ ରେଟ୍, 14,000 ଟଙ୍କା ପଡବା। 14,000 ଟଙ୍କାରେ? ହଁ। ଦେଖୁନ୍, 14,000 ଟଙ୍କାରେ ଏଇଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ବଢିଆ କଲେକ୍ସନଟେ ଆସିଗଲା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜି ଲାଗି ଏତକି ଥିଲା। ଭିଡ଼ିଓଟା ପସନ୍ଦ ଆସଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସେୟାର କରୁନ୍ ଆର୍ ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ ରେମଣ୍ଡା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀକେ ପ୍ଲିଜ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍।